प्रार्थना और पढ़ाई दोनों नमा गे जरूरी रई। खूब प्रार्थना नना धर्मेसिन और नम्है चाला पच्चुन, और खूब पढ़ाई हूँ नना। पढ़ाई और प्रार्थना दोनों नू अन्योन्याश्रय संबंध रई। इदिन एकदम सोच के होरमा ख़द्दर, पढ़ने वाला ख़द्दर इदिन, और प्रार्थना और पढ़ाई दोनों बराबर चलना चाहिए। भड़गांव तेतरा टोली ती नंग्है जयंती धर्म आयो गही उपास तोड़रआ लक्किरी और मानिम इन्ना इस धर्म अड्डा नू तीन तीन धर्म बाबा गही, पहान बाबा गही अगुवाई नू आयो गही उपास तोड़रआ लक्किरी। इन्ना बड़ी नंग्है सौभाग्य मंजा केरा। अक्कुन नंग्है पहान बाबस टोपी अत्तआ, माला अत्तअर की स्वागत ननोस, माल्यार्पण ननोस। देखो, होरमर ताली खरखा चिआ, इन्ना नंग्है उपास नंजका धर्म आयो गही माला संगे स्वागत मना लक्किरी। और अक्कुन नंग्है बरगांव राव टोली ती बरचका नंग्है मनी पहान बाबस माला चिअर सम्मानित नना लक्करदस। इन्ने नंग्है जयंती धर्म आयो गही सम्मानित मना लक्किरी। कितना सुंदर भव्य रूप ती मानिम उपास तोड़ना गही ये पावन बेला नू, आयो गही पावन बेला नू उपास तोड़रआ लक्किरी। इन्ने नंग्है सारना अड्डा, धर्मेसिन अख़ना अड्डा, एड़पा गही मझी नू नंग्है सत मार्गदर्शक चितरंजन उराँवस गही नंग्है पावन धरो धाम नू एन्ने लेखा नंग्है उपास तोड़ना गही पूर्व नंग्है मनी बबस माला अत्तआ की सम्मानित नना लक्करदस। ताली खरखोर चिओर नंगा गे। संगे संगे अक्कुन नंग्है सत मार्गदर्शक धर्म गुरु और हम सभी का चहेता धर्म अगुवा, हम लोगों का आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा का संस्थापक, इस तरह से हमारा धर्म माँ जयंती उराँव का माला दे करके सम्मानित कर रहे हैं। तत्पश्चात उपास तोड़ाई का यह कार्यक्रम शुभ बेला में, शुभ अवसर में चाला माँ धर्मेस को विनती कर रहे हैं। इस तरह से इनका पुष्प की तरह, माला की तरह हर कामना, हर समय शुभ हो और माला की तरह हमेशा वह आदि शक्ति इनके शरण में, इनके अधीनस्थ हो करके वह इनका कार्य में वह संलग्न रह करके सबको शुभ करे, आशीर्वाद दे। ऐसा हमारे धर्म गुरु ने प्रार्थना करके ये माला को सम्मानित कर रहे हैं। हम सभी कोई तालियों के गड़गड़ाहट से स्वागत करेंगे। इन्ने नंग्है अक्कुन नंग्है धर्म गुरु आशीर्वाद होआ लक्करदस। मानिम ऐसा चाला आयो गही शक्ति समावेश नंग्है जयंती धर्म आयो गही हृदय जिया नू समावेश मंजकी रई। इसलिए कि हर जिया जिया नू धर्मेस रअदस और हर जिया जिया नू धर्मेस गही शक्ति रई। नंगा चिन्हा पोल्लदत। मानिम इन्ने मनर की नंगा कुन एरा लक्कदत, वाकई नू या आदि शक्ति चिका झोर नना लक्की रई। आशीर्वाद चिके बेटी। धर्म चितरंजन बाबा के बेटी, आशीर्वाद चिआ बेटी, आशीर्वाद दुआ चिआ बेटी, ई सरनाथ भाई के बेटी, और धर्म खंडोई के बेटी, आशीर्वाद, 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 आशीर्वाद। रोम रोम नू वा शक्ति विद्यमान रई, वा शक्ति गही आराधना मना लक्की रई। जिया पुकार मना लक्की रई। इन्ने नंग्है गे इन्ना कुन ईरकर नंग्है मानिम जयंती धर्म आयो गही हृदय नू वा भाव प्रस्फुटित मना लक्की रई। अक्कुन संगे संगे नंग्है धर्म आयो बिरसी उराँव नंग्है जयंती धर्म आयोन माला चिअर की सम्मानित नना लक्की रई। और इन्ने धर्मेसिन अर्जी नना गे माला चिअर की प्रार्थना नना लक्की रई ताही जिया ती कि हे सद्धर्मे, नीनुम हुरमी बेड़ा नू रअदय, एन्ने गे बिनती नना लक्करदन, इन्ने माला चिआ लक्करदन, माला लेखा, हे सद्धर्मे, एम्है जिया जिया नू नीम गुत्थर के रआ, एन्ने बअर की नंगा गे बिरसी आयो धर्मेस ती प्रार्थना नना लक्की रई और प्रार्थना नना गे उपरांत नंगा कुन माला चिअर की सम्मानित ननो और नंगा जोरदार ताली खरखा की नंगा गे स्वागत ननो। माला चिअर की सम्मानित नना लक्की रई। इतना सुंदर उपास तोड़ाय गही पूर्व पहले इन्ने लेखा नंग्है धर्म आयो गही अक्कय दवले माला चिअर की सम्मानित मनी। इन्ने नंग्है संस्कार ओन्टा ओन्टा जिया नू, ओन्टा ओन्टा एड़पा नू, ओन्टा नंग्है समाज नू, होरमी अड्डा अड्डा नू मन्ना चाहिए संस्कार। सन्नी ते सन्नी, कोहा ते कोहा परिवार, होरमर मइय्याँ संस्कार ही संस्कार। बिखराव और जमाव मन्ना गही बेड़ा। शक्ति देबो बेटी, शक्ति देबो, आशीर्वाद चिओन बेटी। ओन्टा ओन्टा चुंगरआ लगी और होरमा ये वीडियो एरू री नन बाओन कि होरमर ई संस्कार ती जरूर होरमर ओत प्रोत मना, ताकि नंग्है समाज संस्कार विहीन मला, बलिक संस्कार ती रोम रोम नू होरमर गही संस्कारी गुण कुरओ। एन्ने नंगा गे अकय दव ले नंग्है समाज ओरे मनो। अक्कुन एन हूँ तंगआ माला चिअर सम्मानित ननोन नंग्है धर्मयो जयंती उराँवन। और एन्ने धर्मेस ते ओहरा नन्दन कि हे धर्मेस, मानिम इन्ना निंग्है चिच्चका चाला आयो गसेम कृपा मंजा। नीन उपास चिच्चकय आयो पंड़सिया और इन्ना दव बेड़न ओन्दरकय और ई दव अड्डा नू निंग्है उपास तोड़ना गही। नीन ओरे निंग्है ख़ेक्खा ती और नीनुम नना लगदय। मानो हे धर्मे, एम्है ख़ेक्खा निंग्है हेके, एम्है कत्था निंग्है दिम हेके, निंग्है कत्था और निंगा गेम धर्मे निंग्है ओहमा नना लगदम। हे धर्मे नीन एन्ने लेखा माला चिअर कदन, माला लेखा नीन एम्है सद्गुण, सद्भाव, सद्विचार और सद्युक्ति की आधारित धर्मे नीन मन नलख पेसके, निंग्है नलखन एम जरूर पंड़सोम। और हे धर्मे समाज नू अन्ने नलखन नंगो मन्ने नीन सवंग चिके, शक्ति चिके। हे धर्मे निंगन बार बार गोड़ लग्गा लगदन। एन निंग्है मुन्द भारे होरमर ती सन्नी और होरमर ती लूर बुद्धि निंग्है पंड़सा गे धर्मे निंग्है ख़ेड्डे बरचकरदन। जय धर्मेस। जय धरती आयो, चाला आयो, धर्मेस बाबा। बिया नू कया नू सुख चिके, शांति चिके, आशीर्वाद, आशीर्वाद चिओन बेटी, आशीर्वाद चिओन। और दुख तकलीफ के मय हटाबो बेटी, और सुख और शांति देबो, और लूर और बुद्धि और ज्ञान देबो बेटी, शक्ति देबो बेटी, चाला आयो शक्ति देबो। एन्ने नंग्है धर्म आयो, मानिम नंग्है जयंती धर्म आयो गे झंडा चिआ की सम्मानित नना लगी रई। मानिम ई झंडा तिम नंग्है जयंती धर्म आयो गे उपास ख़क्खरा, जे चाला शक्ति, चाला झंडा आदि शक्ति की धार ई झंडा नू प्रवाहित मना लगी रई। मानिम नंगा गे एका रूपे एरोत, आ रूपेम झंडा नू प्रवाहित मनी काली। वास्तविकता नू इन्ना विश्वास नू होरमी कुछ समावेश मंजकी रई और पूरा पूरी ये धर्मेस गही सवंग, चाला आयो की सवंग, ये झंडा नू समाहित मनी। इन्ना जतई आलर हूँ झंडा की सन्निध बरअर की अपन अगर समर्पित मन्नर कनर तो वास्तविकता नू अंदर जिया ती वह भाव कोड़रआ हेलरी कि वाकई में इन्ना धर्मेस गही नया रूप, नया सवंग, नया शक्ति ख़क्खरकदन, इन्ना अंदर आभास प्रकट मनी। अक्कुन नंग्है धर्म आयो झंडा चिआ की सम्मानित ननर की नंगा जोर से ताली ख़क्खरओत। तो ई लेखायन बात बेद्दन की सचमुच इन्ना नमक झंडा की महत्व अख़ना रई और झंडा की जो शक्ति रई इदन अख़ना चाहिए। नेख़ा एड़पा नू झंडा जो गड़ी मनी काली, शक्ति झंडा मनी काली, आर गे एड़पा नू बहुत ही सुंदर तरीका से सुख शांति ख़क्खरआ लगी। इन्ना शांति की चक्कर नू नाम बहुत भटकर करदत और भटकर नुम काल करदत, इन्ना नम्है समाजन ख़ोंड़ना रई। एकअम से भी ख़ोंड़आ, नेकीम भी ख़ोंड़आ, एकअम तरीका भी अपनार की ख़ोंड़आ। होरमत नाम इन्ना अपन समाजन ख़ोंड़आ गे लग्गोत, चाहे इन्द्रिम तरीका से भी अपनाने की कोशिश ननोत, तो समटाने की कोशिश ननोत, तो सचमुच नम्है ओन्टा ओन्टा आलर धर्म के रास्ता नू जल्दी से बरओत। तो एन इवंदम बअर की अपन कत्थन मुंजा लगदन और जरूर से वीडियो नू एरकी और एकासे लग्गिया, अदिन नीम हेके, ये जो उपवास की सुबेड़ा रई, ये बेड़ा रई कि धर्मेस इन्ना सरना एड़पा मुड़मा मेसाल चौक ती तोड़रआ लगी रई। जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना।